Kayv́ng mayv́ng èv̀lnøng we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pàmvrà, shvngbe mvdv̀m zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristu Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq dá. Yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì mèpvng vní lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 2 tut 42ciq kèní 47ciq, mòngkà níciq 1 Piter 1 tut 3ciq kèní 9ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 19ciq kèní 31ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿí we pèmè nvmchvng maq, yalvbán taq nø Vkàngpè Yesu Kristu jórpùngbàng taq kèní zuná mì dvzv́r yv́ngø dvtánshì nø dvzv́r Toma kaq svng kv́mnøt angshv́rí cúnshì lúnlv́m rvt kv́mnøt shvdøng shvngv̀ng we shvngøt dvtú we lvbán gø íe. Vrá nø vkvt dø shvngøt dvtú we taq pvlàcè taq kèní wa mø̀í nø ang tiq gúng shvngbe gv̀mla dvtánshì nø shvngøt dvtú dang gø íe. Yadang svng dvdvm nø svre lùng yv́ng kèní kv́mnøt, kv́mnøt yv́ng kèní shvkse wáshì lùng svng yv́ng lúnshìe. Kristu vdùng taq vpǿí we pèmè nvmchvng maq, dèni tá lú nì we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø nøngmaq svng darì Gvray kaq kv́m we shvngø̀mré rvcv́ng cèrìò nøt mvcø̀n nvng rvcv́ng cèrìò lvpat svng mvdø̀ng dvtan nø shvlē dvtú we svre lùng yv́ng kèní kv́mnøt tvrà svng kv́mnøt lùng yv́ng kèní dvbù weí shvkse wáshì lùng svng vlíng vpvwá mì tvrà mvbø̀n svng nøngmaqí vkvt dø yv́ng lúnshìe. Yadang svng vshø̀m mvtú taq kèní dvdvm vjá nø dvshat mvyǿe. Nv̀mlat tiq mvtú taq svre lùng yv́ng kèní mòngzv̀l lùng Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq kaq svng dì lú ngì. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 19ciq kèní 31ciq vdùng taq dvzv́r rìí nø bǿngkà cøtnò nø mvngūshìe. Angmaq nø svre nø v̄le. Vkàngpè Yesu Kristu nø wàlgang mvdv̀mø gø̀nshaq dvbǿmshì nø angmaqò vlǿmrà mv̀nggá nø màvlá mì, vdv́ngá mì, nøtdvt nøtyòre. Inìgø Vkàngpè Yesu nø angmaq dvhø̀ yv́ngø chv̀n v̀nnv́n zvngwa rip ráì nø nàmaq taqø mòngzv̀l lòng lvvl daq wa dvká mòe. Yakà nø gvzà ni vchak we kà íe. Vkàngpè Yesuí nø dvzv́r rì kaq svng nònggùng kùngà dv̀nzø̀ng høq mvcàò wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Angmaq svre nø vl we rvtø̀ angmaqò dvjà vdùng kaq svng Vkàngpè Yesu nø gùng lú ngì, dì lú ngì. Dèni nøngmaq taq gø wepà dø íshàe. Tiq taq vzv̀nglap nøngmaqò lvpat tvrà rì svng svreì lòng. Vní taq kv́mnøt tvrà taq nònggùng kùngà vzv̀m vnǿ nìe wa dvdvmshàì rvtø̀. Vshø̀m taq mvrà mø̀íni màlǿmv̄m we nøt vlishì rvtø̀ rì taq Vkàngpè Yesu nø tuq lú ngì. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, dvzv́r Toma padø nøngmaq gø ngàí mvyv̀ngò nøng nø ngà mvkv́m waì nø shǿnsháìe. Inìgø Vkàngpè Yesuí nø dvzv́r Toma kaq rvwìng we màvl. Ang tiq gúng taq kèní yà ngò nø kv́mlv́m rvt vtoshì lúnlv́m rvt shóngnøt ní goò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Dvdvmlv́m nà ngà lvpat taq gø vgá mò we vshøshaq bǿngkà rì nø pà lòng í ma, svre lòng í ma, mvká mì lòng í ma, mø̀íni nøtdvt nøtyòrì lòng í ma, Kristu nø we bǿngkà chit yv́ngø rip nø nà ngà nøngmaq shvngbe yv́ngø mòngzø̀l lòng laq vl daq wa dvkv́me. Mvtú vní taq mvkv́m we lvpat yv́ng kèní cúnshì we kv́mnøt tvrà vlǿmrà taqø angshv́r tiqkvt shøqshì lòng 1 Piter 1 tut 3ciq kèní 9ciq vdùng taq nònggùng kùngà vl we shv̀ngkà tiq lòng svng nøngmaqí tá lú nìe wae. Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní vrá zuná mì lòngí nøngmaq nø cúnshì we vlǿmrà lvpat svng tuq lún bǿshà nø angshv́r tiqkvt shøqshì lòng svng vtoshì lún bǿshà wae. Vrá nø kv́mnøt wa we nø í dv́ngte shvngbe kaq yv́ng lúnshì lòng svng mvwa dvzv́r Piter shø̀n we taq namaqí nø Vkàngpè svng yv́ng mèlúnnøng nìgø èshóngshìnønge wa shø̀n yà ngì. Yalòng nø rvcv́ngcè kv́mnøt tvraqò vnvp we dvrá íe. Yalòng nø neí yv́ngshì lòng taq mvdø̀ng di we mø̀í nø kv́mnøt lòng taqlè mvdø̀ng di lòng íe. Vløtnòe wa lòng nø shèl lòng mø̀í nø vløtnò lòng yv́ngkèní tiq dvtv̀ng døngman dø tvlínga lòng íe. Nøngmaq taqø dvshà mvhøq nìrì dvzaq dvkv́ngshàì rì nø maqhú mø̀í. Werì shvngbe nø svmi yv́ng vzínshaq vshé jà padø nøngmaqò kv́mnøt svng téwa døngman dvzv́re. Wervt dvzv́r toma lvpat nø nøngmaqò lvpat tvrà nvng vbónge. Nøngmaqò lvpat tvrà ni íe. Vrá nø mvkvmla kv́m yv́ngkèní vtoq vtip vhøm we tvrà kaq di nø vtoq vtip vhøm mvngūshì yv́ngkèní kv́mnøt tvrà kaq di lòng gø íe. Vrá nø kv́mnøt lùng yv́ngkèní nøngmaq vkangpe nøngmaq gvray wa vchà ngì tvrà íe. Nøngmaqò kv́mnøt nø cúnshìe ma? Nøngmaqò kv́mnøt tvrà nø døngmane ma? Mø̀íni nyambønya paqzí lè í ma? Nà ngàí mvcíng mvràrì rvtø̀rì taq vkangpe svng vlǿmshàìe ma dvdvm ràìe. Lv̀ngdø̀m mvtú vshø̀m taq Dvzv́r 2 tut 42 ciq kèní 45 ciq vdùng taq nø zuná mì lùngò kv́mnøt angshírì svng nøngmaqí yv́ng lún bǿshà. Nv̀mlat gvray kaq kv́m yà ngì we rvcv́ngcèrì lvpat nø vnvp we hvng dvlà taqkèní v̀r yà ngì tvrà svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Tiq taq dvzv́r rìí shvngøt dvtú we lvpat taq nøtshø̀m dvbù nø cv̄nshìe. Vní taq angdè taq v̄l lùng svng tā svng mvngúòe. Vshø̀m taq mok svng tiqnøt tiq mvyò ngí mvngúá mòe. Vbì taq dvbù nøt ní vjú røtshìe. Vkvt dø wáshì lùngí chutchv́ng lùng svng tuq vsvng rìí gvray svngí nø rvtø̀ vrv̀m shvngø̀mré vdùng taq zángòe, vtoòe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, yalòng nø kv́mnøt tvrà taq mvdøng vchak we mvtú gø íe. Kv́mnøt lùng nø angdè tiq gǿ dvpvt wa mø̀í nø ang mvdò mv́ngpung svng shvbø̀n dú nòe. Zuná mì vkangpè Yesu Kristu nvng døngman dø vhøm lún lùngí nø vkvt dø í we tvràrì jéjúrì svng vtoshì lúne. Tiq taq vrv́m vrá lùng, vní taq vtoq vtip vzø̀m vzvp lùng, vshø̀m taq dvbùlv́m lùng, vbì taq tiqdá vsvng kaq shvkse wáshì lùng yarì íe. Vsvng nø dvshvngshì lùng í wa mø̀í nø rvcv́ngcè lvpat cúnshaqì lùng dvlà taqkèní lè gø go we vtoshì lùng lú nìe. Dvdvmlv́m nònggùn lushìlv́m rà nøngmaq cúnshaqì we lvpat lùngí nø vkangpè Yesu kaq tiqtá vsvng rì svng go lú nìe ma? Nøngmaqí vsvng mvme dvpvt vjú zí lú nìe ma? Mø̀íni angdè nøt í lùng svng wa dvda mìe ma dvdvmshì shvlae. Shóngshø̀ng we vpèmè nvmchvng maq, dèni nø vnvp we kv́mnøt tvrà lvpat mvshǿr tiq lùng svng yv̀ng nø cv̄nshaqì we nár nìgø íe. Svrelv́m lùng yv́ngkèní mòngzø̀l lùng kaq svng dí lúnlv́m vkangpè Yesu nø nøngmaq yv́ng svng tuq lú ngì. Mvkv́mla kv́m yv́ngkèní cúnshì we kv́mnøt tvrà svng, cúnshì we kv́mnøt tvrà yv́ngkèní shvkse wáshì lún we dvbùlv́m lvpat tvrà svng tuq lú nìnø cúnshì lú nìe. Wervt Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq, ìshøt vl we jéjúrì svng vkangpè kaq kv́mnøt ní ritnǿm tvleshì laq lú nì. Vcøtshaq í we nøngmaqò nøp mvcø̀m bǿngkàrì svng tánshì laq lú nì. Nøngmaqò kv́mnøt téwaq vháng vlúnlv́m rvt zuná mì lùngò angkàng shvkse wáshìrì í lúnlv́m rvt dvzv́r toma padø nøngmaqò lvpat taqkèní mvkø̀m mvzøprì svng vjá ngì taqsórí kø̀mzøp we pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí vkangpè gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.